chrétiens. Vous comprenez? Il n'y a pas que les philosophes athées. Il y a les philosophes chrétiens. Et la science, ce n'est pas que la philosophie. Par exemple, même la théologie, c'est de la philosophie. Nous croyons que Dieu existe là. C'est une philosophie. Donc, quand les philosophes disent, les philosophes, ce n'est pas tous les philosophes qui disent ça. C'est quelques philosophes qui disent ça. Ce n'est pas tous. Donc, quand ils disent ça, ce n'est pas une science. Par exemple, tout à l'heure, j'ai démontré, j'ai parlé de deux sortes de sciences. Ou bien, j'ai parlé de deux sortes de sciences. Je vais trouver rapidement. Voilà, il y a les sciences opérationnelles, c'est-à-dire que 1 plus 1 égale 2. 3 fois 2 égale 6. A ná yi fí ɖěbǔ ɔ́, dans la base 10, c'est comme ça. Ou bien, énɛ́ ɔ́, nú mɛɖé ná ba dǒ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é sixú sɔ́ énɛ́ bó dó sɔ́ ta Bíblu ǎ. É kpɛn. Ɖó nú Bíblu ná ɖɔ xó dó nǔ e jlɔ́ bó nyí science bó sɔgbe tlélé lě ɔ́ nu ɔ́, é nɔ sɔgbe jɛ́n wɛ. Yě yi ba do káká bó mɔ. Izlayɛ́li ɔ́ xwe ná, azǎn nabí wɛ súnnu vǐ ɔ́ nɔ ɖó bɔ è nɔ gbo ada n'i? Azǎn tántɔn, alo? Mawu xó ɔ́ ɖɔ mɔ̌ xóxóxó ɖ'ayǐ. Nǔdóbátɔ́ lɛ́ɛ wá nǔdóbá wɛ káká bó ɖɔ étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ azǎn tántɔngɔ́ ɔ́ gbe, è ka gbo ada? È wá mɔ ɖɔ lě ɖo gbɛtɔ́ ɖokpó sín gbɛ mɛ bǐ ɔ́, azǎn tɔn tántɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, nǔɖé tíin bo nyí vitamín K. Vitamín K ɔ́, fí énɛ́ wɛ é nɔ ɖo aga nú hǔgǎn, c'est-à-dire, c'est le pic de vitamine K dans toute la vie d'un homme. Bɔ étɛ́ vitamín K ka nɔ wa? É nɔ bló bɔ akpa nɔ yá wǔ kú. Mi mɔ a? Hǔn, mi nɔ Bíblu ɔ́, éyɛ́ nyí, ce n'est pas un document scientifique, mais quand il veut parler de science exacte là, elle est précise. Maintenant, il y a les sciences historiques. Bon, énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ philosophie ɔ́ byɔ́. Papa, mi ɖo xó ce se wɛ a? Énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ philosophie ɔ́ ɖe. Bon, fí énɛ́ ɔ́, cán mi ma cán mi wɛ. Yě ɖɔ Mawu kún ɖe ó bɔ mǐ ɖɛ, mǐ ɖésú mǐ ɖɔ Mawu ɖe. Mais ça aussi, c'est des sciences. Et on va, la vraie science là, ça ne contredit pas la foi. Au contraire, ça la renforce. Maintenant, hun blɛ́ mɛ bó ɖu gbɔn sukpɔ́ nǔ ɔ́ mɛ. Mi ma tuun lé nǔ e mɛ xomɛ jí ahan nɔ mú mɛ dó wɛ. É wɛ ɖo xo yětɔn mɛ ɖɔ lé Mawu kún tíin ó, émí lɛ́ kún ná ɖi nǔ ɖɔ Mawu ɖe wɛ ó. Bɔ é nɔ hun nu ɔ́, étɛ́ ná ɖɔ? Awǐ la ó e yi yovo tomɛ é wɛ o. É ná yi dɔn bó lɛ́ kɔ wá ɔ́, bɔ é dó avion ɔ́ bó yi bó wá bónú è yi kpé ɖo aéroport bɔ é ɖɔ: "Monsieur Chat, comment ça va?" "Miaou." Miaou jɛ́n ná ɖɔ sí. Miaou jɛ́n ná ɖɔ. Ɖó nǔ e ɖo xo tɔn mɛ ɔ́, é wɛ é ɖɔ, é vɛ́ sí ɖɔ é o aɖǔ ɔ́ ɖo nyi tomɛ ná sí tɔ́n nɔ wɛ. Lě e ɖe ɔ́, é wɛ ya ɖo mǐ. Din ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, linlin e ɖo nǔkplɔ́nmɛ élɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́ wɛ ɖɔ lé hwenu e mǐ ná yi kpé mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, lě e mǐ ná sixú bló gbɔn, bɔ yě má ná zin mǐ dɛn ǎ é ɔ́, é wɛ mǐ ná ba. Il n'y a pas de conflit entre la science, la vraie, et la foi. C'est ce que j'aimerais dire. Donc, les philosophes, même les philosophes athées sont moins nombreux que les philosophes chrétiens. Nú mi wá ɖo azǎn nukɔn ɖíe ɔ́, mi voyagé gbe ɔ́. Nú mi wá ɔ́, mǐ ko ɖɔ xó nɛ́. Les fondateurs de la science moderne là, 98% d'entre eux sont des chrétiens. Et c'est la Bible qui les a même poussés à aller chercher. Et ils ont trouvé. Merci beaucoup. J'espère que j'ai été un peu... Oui, papa, j'ai écouté. Et... Bon, Bíbélì ɔ́ ɖo kɛ́n ná. Bon, après ɔ́, mi wá ɖɔ jí mɛ ɖésú. Ɖěe Bíbélì ɔ́ ná ɖɔ gbɔn bɔ ná kɔnflán ɔ́ zɔn Bíbélì ɔ́ sín gběɖú ɛ lɔ dó mɛ ɖé bɔ nɔ cí ɖě sí nú bǐ ɔ́. Zɔn ná mɔjú mɔ ɛ gba ɖɔ lójú ɔ́. Ɖěe Bíbélì ɔ́ sín gbě ná ɖɔ gbɔn bɔ ná mɔ ikú jɛ ɔ́ zɔn Bíbélì ɔ́ sín gbě ná dó mɔ jí. Alors que fí e mǐ ɖe fí gbɔn fí mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ fí din ɔ́, káká bɔ mi azɔ̌ mɛ ká wɛ ɖɔ fí wɛ ɖé, hwevɔ ɔ́ nɔ ɖi bɔ ayǐkúngban nɔ lílɛ́ dó hwevɔ, nǔdobatɔ́ lɛ́ɛ ba káká bó wá mɔ ɖo nǔ jí. Ká yɛ gbɛgbɛ mɛ gěgé tíin bɔ yě ɖi nǔ e nɔ ká jɛ gbɛ yě só fí nɔ ɖo nǔ ná ká jɛ gbɛ ɖó mǐ ɖo te ɔ́ nǔ mɔ ɖɔ hwevɔ nɔ, é nɔ yi yɛ ká bɔ mǐ nɔ mɔ fí e é yi wǎ nú ɔ́. Donc nǔdobatɔ́ lɛ́ɛ mɔ ká wɛ ɖɔ nɔ nǔgbó kún bouger ó, ayǐkúngban nɔ lɛ́. Bɔ mi ka ɖɔ xó fínɛ́ din ɔ́, mi ɖɔ jí que Bíblu ɔ́ sú ɖe kɛ́ ná bó ɖɔ jí mɛ ɖé que hwevɔ ní cí te sí zǎn awɔ tó wɛ mɔ bɔ jɛ Bíblu ɖésú ká yá hú fífí ɖé só ɖo adǐma mǐ nɛ. Énɛ́, question ɔ́ quoi. Éo, énɛ́ nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ nɛ́. Bíblu ɖó adǐngban ǎ. Ényí ɖɔ mi mɔ ɖɔ lé ní mi, Bíblu ɖɔ. Parce que Bíblu de mɛ de ta lɛ do mesi wa mɛ ɖo Bíblu mɛ. Bíblu ɖɔ mɔ̌ ɖɔ hwevɔ ní cí te sí zǎn awo wɛ nɔ. Un jawě ma un jawě má ba, un ja ba lé bléwún ɖo Bíblu ɔ́ mɛ bléwún wɛ có ná yí sin nú kanbyɔ́ mitɔn. Et où est mon autre portable là? Hein? Tu as trouvé ça? Tu avais trouvé? Je cherche ça. C'est ça que je cherchais aussi là-bas. Voilà, oui, oui. Non, mais même si la Bible dit ça, non, nǔ ɖé un ja ɖɔ wɛ có bó ɖɔ ma ba do nǔ ɔ́ wɛ có bó ɖɔ nǔ ɔ́. É wɛ un ɖɔ lé Bíblu ɖɔ lé Mawu, lě e xɛví nɔ cyɔ́n alɔ cyɔ́n, kokló nɔ cyɔ́n awa dó vǐ tɔn lɛ́ɛ gbɔn ɔ́, mɔ̌ wɛ Aklúnɔ nɔ cyɔ́n awa dó émí, ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé. É má xlɛ́, é ɖɔ mɔ̌ é nyí ɖɔ lé Mawu ɖó awa wɛ ǎ, é nyí ɖɔ Mawu ɖó fún wɛ ǎ, Mawu nyí kokló wɛ ǎ. Amɔ̌ é jlɛ́ nǔ dó nǔ. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é hán ɖo Bible mɛ ǎ. Mɛ ɖé lɛ́ɛ, nú è jló ná sɔ́ Mawuxó ɔ́ bó kpé ta do ná ɔ́, é wɛ è nɔ lin tamɛ mɔ̌, bó nɔ ɖɔ lé Mawuxó ɔ́ ɖɔ élɔ́ bɔ science ɖɔ élɔ́. Mǐ bǐ, même mɛ e nyí scientifique kpó bó démontré ɖɔ lé ayǐkúngban nɔ lɛ́lɛ̌ dó hwesivɔ́ ɔ́, éyɛ́ ɖésú ɔ́, é nɔ ɖɔ tɛgbɛ ɖɔ le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. Mi mɔ a? Nǔɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí convention bɔ mǐ tunwun, bɔ Mawuxó ɔ́ ɖo ná ɖɔ wɛ ɔ́, é ná ɖɔ gbɔn mɔ̌, bónú mǐ ná mɔ tɛn dó mɔ nukúnnú jɛ wú. É nyí ɖɔ Mawuxó ɔ́ ɖó adingban wɛ nyí ǎ. Où la Bible dit que le soleil... Tu as trouvé ? C'est Voilà. Ecclésiaste 15, verset 7. Alors, et le soleil se lève, et le soleil se couche, et il se hâte vers son lieu où il se lève. Voilà. Ecclésiaste 15, verset 7. Alors, et le soleil se lève, et le soleil se couche, et il se hâte vers son lieu où il se lève. Bon, hwesivɔ́ ɔ́, é nɔ tɔ́n bó nɔ lɛ́ yi xɔ bó nɔ lɛ́ lɛ́ kɔ wá yi fí ɖě é nɔ tɔ́n ɖe ɔ́. Mi mɔ a? Voilà. Quand on est, nú mi byɔ́ interprétation mɛ ɔ́, nǔ vo wɛ lɛ́ nyí énɛ́ ɔ́. Mi mɔ passage énɛ́ a? C'est où ? C'est dans Ecclésiaste. Ecclésiaste, c'est quoi ? C'est un livre poétique. Le livre poétique, ça raconte les sagesses. Mi mɔ a? É nɔ tínmɛ nǔnywɛ́ gbɛmɛ tɔn lɛ́ɛ. Nǔgbó, Mawuxó ɔ́ wɛ, bɔ Mawuxó ɔ́ mɛ wɛ é ɖe. Amɔ̌ é nɔ tínmɛ nǔnywɛ́ gbɛmɛ tɔn lɛ́ɛ wɛ. Bɔ nǔnywɛ́ gbɛ ɔ́ tɔn, mɛ bǐ wɛ tunwun hwenu e é ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́ ɖɔ lé hwesivɔ́ ɔ́, é nɔ zé sín hwezɛtɛn bó nɔ wá yi hweyixɔtɛn, mɛ bǐ wɛ tunwun. Hǔn nǔkplɔ́nmɛ énɛ́ ɔ́, é xlɛ́ kpowun ɖɔ lé ayǐ ɖokpó hɔ́n, Mawu wɛ nɔ bló lě. Mawu wɛ nɔ sɔ́ hwesivɔ́ ɔ́ sín fí ɖě é ɖe ɔ́, bó nɔ sɔ́ wá yi fí ɖěvo, bɔ ayǐ hɔ́n, é nɔ lɛ́ vɔ́ wá yi fí ɖěvo, bó nɔ sɛ. Nǔ e ɖɔ wɛ nǔkplɔ́nmɛ ɔ́ ɖe ɔ́ bǐ jɛ́n nɛ́. É nyí adingban ɖó wɛ é ɖe ɖɔ Mawu, alǒ é nyí ɖɔ é ɖo adingban ɖó wɛ bó ɖɔ lé, éǒ, ayǐkúngban wɛ nɔ lɛ́lɛ̌ dó hwesivɔ́, lo ɔ́, nyɛ ɖi ɖɔ é ɖɔ lé hwesivɔ́ wɛ nɔ hun ɔ́, mɔ̌ wɛ ǎ. Il y a des choses qu'on dit par convention. Bon, mɛ bǐ nɔ mɔ, é nɔ ɖɔ gbɔn ɔ́ nɛ́. Bɔ Mawuxó ɔ́ ɖó ná ɖɔ gbɔn mɔ̌. Mais mɔ̌ ǎ ɔ́, mɛɖé ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ. Donc gbe ɖě un hɛn ɔ́ ná yí nú kanbyɔ́ mitɔn ɔ́ nɛ́. Ɖó nú ɖɔ nǔgbó wɛ bɔ fí énɛ́ ɔ́, é hɛn ɔ́ é ná cí ɖi nǔkplɔ́nmɛ e nyí nǔdóbíbá ɔ́, é sɔ́ ta Mawuxó ɔ́ ɖɔhun. Lo ɔ́, Mawuxó ɔ́ ɖɔ xó lě e gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xó gbɔn é wɛ, bónú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ní mɔ tɛn mɔ nukúnnú jɛ wú. Tínmɛ ɖě un ɖó bó ná ná nú nǔkanbyɔ́ mitɔn ɔ́ énɛ́. Mawuxó ɔ́ ɖésú ɖó ná ɖɔ ayǐkúngban nɔ lɛ́lɛ̌ dó sun ɔ́, ɖě nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ ba kpɔ́n mɔ̌ mi ná gbɔ ɖɔ mɛ. Ɛɛn, ganjí. Éǒ, mi sixú ɖɔ ɖɔ Mawuxó ɔ́, é nyí ɖɔ Mawuxó ɔ́ ma nyí, ce n'est pas un livre scientifique. Mi mɔ nukúnnú jɛ nǔ ɖɔ n'i ɔ́ mɛ a? La Bible n'est pas un livre scientifique. La Bible est un livre de foi. Mais la Bible parle comme pour que les hommes puissent comprendre. Tu comprends, nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ tó bó nɔ ba do ɖo azɔ̌mɛ xɔ a ɖɔ bɔ. Ɛɛn, ganjí. Azɔ̌mɛ yi bló, kàtí wɛ kplɔ́n mǐ ɖɔ zǎntukpɛ ɖé, yě ɖɔ vii tó mɛ. Mi se a? Yě ɖɔ zǎntukpɛ ɖé ɖo vii. Yě ɖɔ kwí bɔ é mɔ awɛ ɖo mɛ. Nyɛ ka bló expérience ɔ́, yě ɖɔ. Yě ɖo. Yě ka ɖɔ. Donc énɛ́ lɛ́ɛ, nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ sín xó, yě nɔ ɖɔ ǎ. Bɔ mǐ ná ɖɔ ɔ́, yě blɛ́ mǐ. Bɔ français tɔn nɔ kpɔ́n. Mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ mǐ nɔ wa nyɔ́. Éǒ, un mɔ nukúnnú jɛ xó e ɖɔ mi ɖe ɔ́ mɛ. Mi mɔ a? Science, nǔ gěgé tíin bó nyí science ǎ, nǔ e ɖɔ mi ɖe ɔ́ nǔgbó wɛ. Nǔ gěgé tíin bó nyí science ǎ, c'est des pseudo-sciences. Et ils ont amené ça dans l'univers de la science. Ils ont amené ça dans l'univers de la science. É nyí science ǎ, bɔ è dɔn univers de la science bó ɖɔ science wɛ, bó wá kplɔ́n mǐ ɖo azɔ̌mɛ. To mɛ fí ɔ́, fí jɛ́n mǐ ɖe mɛ lɔ, mǐ ɖɔ lé l'écriture est connue en Égypte 600 ans avant la naissance de Jésus-Christ. Yě wá yi ba do ná bó ɖɔ lé, c'est au moins 4000 ans avant la naissance de Jésus-Christ. È sɔ́ lɛ́ kɔ wá bó wá ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé adingban wɛ a? Ma sɔ́ lɛ́ kɔ wá nɛ́. Bon, c'est vrai, tout ce que les scientifiques disent n'est pas vérifié. Et aussi, un tunwun nǔ un ko ɖɔ có bɔ mi wá. Nǔ e nǔdóbatɔ́ lɛ́ɛ mɔ do ná égbé bó ɖɔ lé élɔ́ lě wɛ ɔ́, é jɛ sɔ ɔ́, yě ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ jɛ́n nɔ lɛ́ wá bó ɖɔ éǒ, é kún nyí mɔ̌ ɖ'ayǐ có mǐ ɖɔ. Mi mɔ a? Lo ɔ́, nǔ e Mawuxó ɔ́ ɖɔ éyɛ́ ɔ́, é ɖo te tɛgbɛ káká sɔ́yi. C'est tout ce qu'on peut dire. Yě hɛn ɔ́, yě ná blɛ́ mǐ ɖo alɔkpa ɖé jí lo, amɔ̌ ényí ɖɔ a ɖo wunzɛn ɔ́, mɛ ɖé ná blɛ́ we wɛ ǎ. Une autre question ? Ok. Ici, Oui. Bon, je voudrais un peu sur la véracité de l'existence des dinosaures. Oui. Bon, je ne sais pas si je n'ai pas bien suivi. Mais là, en parlant de… Est-ce que, selon Job, la Bible confirme réellement l'existence des dinosaures ou c'est la durée qu'ils ont fait sur la terre que la Bible ne confirme pas? Non. Les animaux que la Bible a décrits dans Job 40 et Job 41 là, ça ressemble à la description que les gens donnent aux dinosaures. D'accord? Donc, finalement, on peut dire que oui, les dinosaures auraient bel et bien existé. Seulement, c'est il y a 4 milliards d'années là qu'ils vont enlever. Vous demandez, il a combien au train fin? Il y a un combien à mon fin train mɛ wɛ è nǎ ɖe sín mɛ. C'est ça quoi. La Bible n'a pas dit dinosaure. Bible ɖɔ dinosaure ǎ. Lo ɔ́, tínmɛ kanlin yě sín xó e è ɖɔ ɖo Job 40 kpó Job 41 kpó mɛ ɔ́, kpódó lě e è nɔ jlɛ́ dó dinosaure lɛ́ɛ wú ɔ́, é ɖi yě kpɛɖé. Hǔn mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖɔ nǔgbó ɔ́ dinosaure lɛ́ɛ hɛn ná ó ɖe. Nú mǐ zé Bible, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖɔ mɔ̌. Amɔ̌, yě dɛ̌ nɔ ɖɔ il y a 4 milliards d'années. Milliard wɛ. Milliard ɔ́ tɔn wɛ è nǎ ɖe sín mɛ. Une autre question? Et encore une fois, les dinosaures, j'ai dit, est-ce que les dinosaures ont existé? J'ai dit non. J'ai dit, les dinosaures auraient existé. Ok, autre chose. Pas plus de questions. Là-bas, pas de questions. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mǐ ɖɔ xó jɔ xó nú mǐɖée lɛ́ɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ sí te bó nɔ sɔ́ Mawuxó ɔ́. Mɛ lɛ́ɛ è nɔ sí te bó nɔ sɔ́ tamɛ linlin yětɔn, bó nɔ mɔ ɖɔ lé tamɛ linlin émí lɛ́ɛ tɔn ɔ́, émí ná sɔ́ ta Mawuxó ɔ́ bɔ nǔ ɖě e jló émí ɔ́, émí ná ɖɔ bó ná mɔ tɛn dó wlú ayixa nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ba bó ná wa nǔ gblégblé. Nú è ba bó ná wa nǔ gblégblé ɔ́, è nɔ ba bó nǔɖé ní dá hwɛ nú yě ǎ. Énɛ́ wú ɔ́, è nǎ sɔ́ Mawuxó ɔ́ bó ná húzú aja ná bó ná ɖɔ é kún ɖɔ nǔ lě lě ɖɔ gbeɖé ó. Mawuxó ɔ́ kún ɖɔ lě ó, bɔ Mawuxó ɔ́, bónú Mawuxó ɔ́ ɖɔ akɔ húzú nǔ e ba yě dɛ̌ ɖi ɔ́ tɔn lɛ́ɛ, Mawuxó kún sɔgbe ó, ɖó émí lɛ́ɛ wɛ sɔgbe. Énɛ́ ɔ́ gbɛ́ wɛ mǐ ɖe sín azǎn ko nukún é ɖi ɖokpó ɖɔ lé: Nɛ̌ mɛ tɔ́gbó ka ná ɖɔ xó nú mɛ bɔ è ka byɔ́ mɛ tɔ́ gbɔn? É ɖó respect ɖěbǔ ǎ. Má xɔsú wǒ flɛ́ din, bó ɖɔ lé hwenu e émí ji Fabrice ɔ́, lé adɔ ɖaxó ɖé tɔn hwe énɛ́ nu, bɔ é kún fá cóbɔ è yí nɔ tɔn sín dǒtóxwé wá xwé gbe ó. Bɔ Fabrice sín vǐ ɖɔ mɔ̌ nɛ́ ɖe, bɔ Fabrice sín vǐ ɖɔ lé, é kpɛ̌ nú é kanbyɔ́ papa. Ní adǐngban é kú si mɔ̌ mí nɛ́ é kanbyɔ́ papa. Papa si tuun ǎ. Mɛ e ná ɖɔ nú we ɔ́ jɛ́n ɖiɖɔ nú we wɛ nɛ́. Hǔn mɛ ɖé mi ma lɔn bónú mɛɖé ní zé tamɛ linlin gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn bó wlú taglo mitɔn mɛ ná ó. Nǔgbó wɛ bɔ mǐ ɖó sin nú kanbyɔ́ lɛ́ɛ bǐ ǎ. Amɔ̌, mǐ ɖó hudó bó ná ɖó sin nú kanbyɔ́ lɛ́ɛ bǐ hwɛ̌ có ná tunwun ɖɔ Mawu ɖe ǎ. Mɛ ɖé ma wá ɖɔ nú mi ɖɔ lé, émí ba do bó mɔ ɖɔ Mawu kún ɖe ó, é sixú ɖɔ mɔ̌ ǎ. Mi ba do bó ɖɔ lé Mawuxó ɔ́ kún nyí nǔ jɔ nǔ ó, é sixú ɖɔ mɔ̌ ǎ. Nú é ná ɖɔ mɔ̌, mi yí question tɔn, bó yi ba do ná. Égbé din ɔ́, internet ko ɖe, nǔ bǐ ko ɖe, a ba do ná ɔ́, a mɔ nǔ e ɖɔ é ɖe é. Nú Mawu ní kɔn acɛ tɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí, bó ná bó ɖɔ lé, mǐ ní lí dǒ ɖo Mawuxó ɔ́ mɛ, ɖi lě e Mawu ɔ́ ba gbɔn é. É ná cɛ́ nú. Jésus. C'est bon? Non, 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 non. L'endroit n'est pas venu. Hein? L'endroit n'est pas venu. Revive.